Abe unba ami zowi pansho bang Nguingon Wangzan Nyi Shangka, 2022 May losan 4 ngi, Laiza TV mai saiwa dang e lutang bele, ngo chumlut sengmun mai shitkyo elo brang le. Akui shitkyo elo rawa lutang begi, mingge gumshem tap be, KIA chompong ge phung be piklum me lutang, Ready to Serve going tang u khao, Mungseng Yang wa ma, ram ma mo phong kut nge lutang e, Maija Yang Chokin Wangsik phong nge lutang bele, shitkyo elo brangut le o. Manmo e Mandalay kyo giro e chan lun ngoi wa ma, May losan 2 ngi nap kyo 7 king re kyam ko mai, 9 king ko je sho, mingge gumshem tap be, KIA chompong ge phung be, piklum me kyo jo engut le. Mingge tap tama 99 khao mai, ge wum 40 ko bo e ge phung be ge, hao nap kyo a o in wa kyam shut mai, ge so so do lo e ma, KIA, KPDF ge phung be, hui lum mo, i kyam me, lang nak mo e, piklum me kyo e, mingge gumshem tap kyam shut, asak shi hui e ge zo le, bo e kyo wo se yu ra. Hao mingge gumshem tap be ge, May losan 1 ngi Kata shut mai, kyo so so do lo e ge phung be ngut mo, piklum tang le, yang mo e no piu be le, Kata shut tum te lo piu be kyo wo se yu ra. Mingge gumshem tap be ge, a o mien ming kyam shut mai, Dungbiu maodum kyam shut, ge wum jat ngi zo ngut e yan mai, Sagang e Dungbiu maodum giro, mingge gumshem tap be, KIA chompong ge phung be, anum piklum ngi e kyo wo se yu ra. Jeyang Kristan KBC mai shui u lui, Mungseng Yang wa phung lok ma, May losan 2 ngi mai hi lui, losan 5 ngi je sho, ram ma phong kut ngi engut le. Akui le so ram ma phong le kut ra matu, lai lo be 2 zan ko mai, masing kyo to engut ko lang, Covid-19 ana yan mai, a wo kut e kyo e, mo phong kut e, mit myo biu kyo le, Jeyang ram ma o shu sra Laphai La Ong tai ra. Dung yaw shatai la mu. Ya anhte na gabaw gaba gaw Ready to Serve, daw jau na matu jin jin rai nga ga ngu ai gabaw re ai. Grau nna dai ning anhte 4 ning KBC a 4 ning masing rai nga ai Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai ndai npu e anhte ramma ni hku nna nawku hpung hte amyu sha lam yan hta gara hku daw jau sa wa na ngu ai hpe madung mahta nna mi ndai gabaw hte nna sat sa lam rai. Mo phong ma Reverend Doctor Zinghang Kamtun, KBC mu yum sing Reverend Phao Yong Tu mai, Laiza Buka mai Reverend Laphai No Seng pe mai, mo pi ngi engut le. Mo kyo awe yam ma ke yen mu ngi ngi ram ma pe, yum sing e ram ma wo le, ge wun wa lo e ram ma pe dut lo ra matu ngut e kyo e, mo phong ma, Jeyang, Phunglum Yang, Mungseng Yang, Laiza awe yam ma e ram ma pe le je bo wang mo kham yu ngi e kyo, wo se yu ra. Wi Chokin Wang gin jo, Maija Yang, wa mo khao, San Pius jong wang ma, May losan 3 ngi le, Maija Yang Chokin Wangsik, phong shiman poi kut e le, wo se yu ra. Maija Yang Chokin Wangsik le phong ra matu, lai lo be 2020 zan, Pangkhak Chokin Wang up, wa jao Po Laphai Ong Tang mai shui u hen lo mu, 2022 May losan 3 ngi le, Chokin Wangsik wo phong shiman yu be ngut le. Chokin Wangsik phong poi ma, wa shra do Raymond Sumlut Kam, wa shra do Francis To Tang, Chokin Wang pe mai, wa jao pe, mama pe, tra kho shra shra mi pe, nuku phung piu wi, wang lo me ngut le. Maija Yang wa mo khao ma, Catholic nuku phung yum lum, 150 jan ngi engut mu, Maija Yang Chokin Wang khao, San Joseph Sranington, San Lucas Sranington, San Pius Sranington pe phong to e kyo, wo se yu ra. Chita pe un ba mi so wi, Laiza TV mai, saiwa dang e lutang pe le, pato sum ngi min ne pato kyu ngi min, Jingpho dang e lutang pan shitkyo tang shitkyo pi ngi so ngut le. Laiza TV le wum o pi ngi e chita pe un ba amyu so wi pan shopang, Nguingon Wangzan Nyi ko shangka o.